Mwami, mumwoyo kwanje, karibu Mwami, mumwoyo kwanje, karibu, karibu Mwami, karibu mumwoyo kwanje, karibu mumwoyo kwanje, karibu. Shere muno, muwulikhitsi wanje ni muloli wanje, umenyanga mumataala keru Kebuluya. Nyasaye weru ni mulayi, Nyasaye weru ni witsingulu. Khuyanzire khukhwera litukhu lilayi, litukhu libunyali, litukhu libukhumi, litukhu litsimbabasi. Khwitsominya lira lie ni khumuchingula ikulu, shichira ne Nyasaye wonyene, abulaho Nyasaye wundi. Khulamuliranga, ye ne Nyasaye uliho mukoloba nundi na mukamba kwitsanga. Ndi mu studio inu, shichira khwirwatsa ling'ana lia Nyasaye, na ling'ana lia Nyasaye nelikhuhetsa tsingulu. Ling'ana lia Nyasaye lihana bulubiriri. Ling'ana lia Nyasaye lileminya mioyo. Ling'ana lia Nyasaye lichingulanga. Ling'ana lia Nyasaye liumbakhanga. Ling'ana lia Nyasaye libohereranga. Ling'ana lia Nyasaye lichingula ikulu. Ling'ana lienili nelia khumenyeranga mutsinyanga tsiosi, shichira shibulaho shindu shibunyali khuli lienelo. Lira lianje nangwa Reverend Alister Ngirembwa, ndirwatsanga ni libukana lia APEC Kawangware, lakini mission yanje ili Makanda, abundu Itirichi mushibala shi Kaimosi, Vihiga County. Uli mu Kaimosi mu mission, mission ya APEC ilitsa hanyuma. Khuliyo nende iconference iranga mweri 15 mweri kunu, iwi mweri 19, nuli nubuyangu unyala khutukha khumu khwakane, khubole ling'ana lia Nyasaye. Ndenya khusoma ivanjili ya Nyasaye mushitabu shia Ruthi. Ruth, muliango kukhuranga, lubaso lwa 20. Ruth, muliango kukhuranga, lubaso lwa 20. So, khusome naibe. Naomi yababolera, "Mubule khunanga Naomi, nabutswa munange Mara, shichira Mwami Nyasaye walomba limenya lianje khuba lilulu muno. Mukhanangi, mubule khunanga Naomi, lakini munange Mara, shichira Mwami Nyasaye walomba limenya lianje khuba lilulu muno." Ndenya khwirwatsa khubola Nyasaye alakhuha lira liubunyali. Nyasaye alakhuha lira liubunyali. Mundu ulangwa Ruthi yali mundu wishibala shia Bisiraeli. Yali mundu wishibala shia Isiraeli, shichira inzala inyikhi, barula mushibala shia Isiraeli, nibatsia mushibala shia Moabu, hala numusakhulu wewe Ahimeleki. Lwa batsia numusakhulu wewe Ahimeleki, Abimeleki, nibatukha mushibala shia Moabu, bamenye mushibala shienesho, nibanyolamo bakhana babili, nabo bali nimayayi babili, Malioni na Kilioni. Bali nibayayi babo babili, mulala yalangwa Malioni, na undi yalangwa Kilioni. Lwa batukha mushibala shienesho, bayayi aba bahira mubakhaye, babukula mukhaye mulala walangwa Orpa, na undi yalangwa Ruthi, na mama wanga Kilioni na Malioni yalangwa Naomi. Naomi ni khubola lira lilayi, lira linulu, lira libukosi. Naomi ni khumanya murembo, lira liburembo, mukhana murembo, mukhana mulayi, mukhana wakasitswa na Nyasaye. Lakini lwa bamala khutsia mushibala shia bandu ba Moabu, Nyasaye yali niyalaka khurula muliraka inyuma ye nabola ndina, Bamoabu na Baamoni bakhinjirakhu mulitembeli lia Nyasaye tawe, shichira bibulwa muluswa. Nabona bana ba Lutu, yibula na bakhana bebe, yibula nu mukhana wewe mulala mukhulundu, bandu bibulwa mubalangwa ba Moabu. Lwa yibula khandi mukhana wewe wakhabili, niyibula naye mwana nalangwa Amoni. Nyasaye ma yalaka indakano yabola, Bamoabu na Baamoni bakhinjilakhu mulitala lielie, mulitembeli lielie tawe, shichila na bandu buluswa. Nabutswa mundu ulangwa Abimeleki, lwa yatukha nali Muisraeli, nakumbuka Muisraeli ni litala lia Nyasaye yachakula, Muisraeli ni lubamba lwa Nyasaye yachakula, Muisraeli ni inzu ya Nyasaye yachakula khulolekhitsa bukhumi bwebwe. Lakini kalolekha baruli batsile khusanga na Bamoabu, bandu ba Nyasaye yakaya bakhasanga nabo tawe. Wi muluya wanje, khandi khuliho ni bindu bia Nyasaye yakaya. Ibe mundu wa Nyasaye yalonga, ukhatsia khuhambana nabio tawe. Lakini utukha inyanga unyole khutsile khuhambana nabio. Nyasaye wakhulaka yabola, iwe ube mutakatifu. Ukharula watsia khuhambana ni bindu bili bitamanu tawe. Ukhahambanya butakatifu watsia khuhambanya nu buchafu tawe. Ulinde butakatifu, ulinde liba liolio. Lakini yababibirira khulinda shichira inzala. Bandu baliho batukhanga mushibi, noho batukha munyanga, bindu bibasukuma, mpaka mundu atsia khukhola makhuba kakhatukhane khukhola. Mundu mulala atukhe habundu shichira inzu imulechelele khulipa, mpaka atukha khutsia khwikulitsa shichira atukha nakhulipa inzu. Wundi mundu wa Nyasaye alangatsa bulahi, yenya abe murumikhili wa Nyasaye, lakini shichira maisha kalolekhanga malitoho khuye, anyala khurula aranje khuyenga malwa ni khukulitsa malwa, shichira abola ndenya khabe kholi mbira. Wundi anyala khutsia khali mubwibi, shichira abola ndenya khabe kholi mbira. Wundi anyala khutsia khali mubucha mung'ara, yanze khwibira bandu nakhola bukhang'a, shichira abola ndenya khabe kholi mbira. Naye yali mundu wa Nyasaye yalanga, kholi Nyasaye yali yalanga Baisraeli, kholi Nyasaye yali niyalanga Abimeleki, kholi Nyasaye yali halala na Naomi, nabolanga munye sasa muli bandu banje balahi binze ndalanga. Lakini lwa batsia mushibala shia Moabu, bana bebe nibatsia khubukula bakhaye iweneyo, khandi ye nabukula mukhaye iweneyo, kalolekha Abimeleki yama yakhutsa, Kilioni yama yakhutsa, na Malioni yama yakhutsa, shichira lubo lwabamala. Lubo lwamala bandu benaba, lubo lwabamala, shichira babukula bindu bitakatifu, batsile khutsukana ni bindu bikhali bilunji. Ndilwatsa khubola Nyasaye alakhuha lira lili lilahi, uba nomubuchirira. Lwa batsia babukula bakhana ba Moabu, Nyasaye yayanza tawe. Lubo lwabamala, bosi bakhutsila mushibala shia Moabu, barerwa mushibala shia Bamoabu. Mukhali Naomi yamana ahenza khukenako, yamana ahenza nabola, "Hapana, shikalanyalikha ndina tawe. Munye bakhana banje mukalukhe iwenyu, shichira bayayi benyu bamali khukhutsa, noho basatsa benyu bamali khukhutsa, na khali inze musatsa wanje umali khukhutsa. Ndiho ni shindu shianyala khubakhonya tawe. Munye mukalukhe mwitala kenyu, mutsi khumenya ingo wenyu bene, mulole khuli munyala khuba. Shichira khali inze ndi musakhulu, na munye khandi ndi mushere, mbole, na munye khandi mwakhaba bakhali bahindila, khali nimba ndibula mwana sahii, shalaba kalukhitsa munye tawe, shalaba musakhulu wenyu tawe, mutsi mukhabe basatsa mutsikhu." Oroba, shichira lira liele libolanga lisubila litetekhele. Oroba ni lisubila litetekhele. Oroba lwa yahulira ndionyo, yama yabola, "Ndatoto, inze ndatsia, inze khabe khuli inze nyala khubira, khabe khuli inze nyala khumenya, khabe khuli nyala khunyola omusatsa, khabe khuli nyala khunyola lwibulu." Yama nalekhana na Ruthi, yama nalekhana na Ruthi, halala na mama wabo Naomi. Lakini mukhali Ruthi, lira liere libolanga lisubira lia toto, lisubira lia kilikali, lisubira lia bunyali, lisubira likhatingishwangwa, lisubira likhikosanga, lisubira liasinjira, lisubira lia khutsatsa. Lira lieli libola ni lisubira lia bunyali. Mukhali ulangwa Ruthi yali ni lisubira lili lia bunyali. Nabolera mama wewe Oroba, "Nilwatsa kuhusu lira lia Nyasaye atsa khuha lira lia bunyali." Nabolera mama wewe mukwe, nabolera Naomi, "Naomi, ha iwe utsia, ndatsia halala na iwe, nibe ukhutsira, ndakhutsira abwenaho, na bandu bobo balaba bandu banje." Naomi narula halala nomukhaye uyu, nabola, "Khutse khwenya khutsi khukalukha mumatala keru ka Israeli." Na narulanga yakumbuka mundu mulala ulangwangwa Boazi. Boazi lira liere limaanishanga uyu ulolekhanga witsingulu, uyu ulolekhanga wubunyali. Nabola, "Khutse khulatsia, khutsi mpaka mulitala lia Boazi, khulole nikaba khunyala khunyola bukhonyi khurula mulitala lienelo." Boazi afananishwangwa na Yesu Kristo, shichira Yesu Kristo ne woyo witsingulu. Babola khutsi ibweneyo, na shichira khutse khwamala khuwa, ndenya mukhana wanje utsi ukhole nulokota, ulokotenje mumulimi, ulokotenje mumulimi, mulimi kwa Boazi. Mwa babuni matuma, yo utse ukhabe mwinyuma, mbula khwanyola khu shindu kidogo, sha khunyala khunyola khwikhonyekhera mumaisha. Naye kakhubolanga, nukalukhira Nyasaye, nukalukha hasi, khwenokhwo khwamanya limunikha. Bamunikhanga shichira bo ni bakhali basekhu, bamunikhanga shichira bo ni bakhali bakorutsa basatsa, barikala, bakhali bakhulanganga barikala bere, barikala wajane, barikala buchira basatsa, shibanyala khuchenda mumatala kabandu ta, shibanyala khwikhala mubandu tawe. Bamani bamunikha nibikha hasi, nibabola, khutse khutsi khutolenje inyuma. Yani umunikhire Nyasaye, numunikhira Nyasaye, Nyasaye alakhutola. Nyasaye alakhutola. Nibali mwenomo, nibitsanga nibachendanga mulitala lia Israeli, bandu babalola nibitsanga nibashangilia, nibabola, Naomi, Naomi, Naomi weru, Naomi weru, Naomi weru, Naomi weru, Naomi weru, Naomi witsi, Naomi weru, Naomi witsi, Naomi witsi. Nitsisango tsichenda, tsisango tsikhuba, Naomi witsi, Naomi witsi. Lakini batukha mushikha, Naomi nabola, O bamweru banje, babotswa na bamama banje, baise banje na bosi buluhia lwa Israeli, mukhananji Naomi tawe, munanje Mara, mukhananji murembo tawe, munanje Malulu. Ano shindu shalula, shichira Nyasaye wamala khukhola maisha kanje khuba malulu. Nyasaye wakhola makhuba kanje khuba malulu. Henze ulole mundu waliho, mundu ulangwangwa Yakobo, yibula mubana bebe, nanu mushere wewe. Inyanga yatukhaho nibachendanga, batukha abundu mushere we nali ninda natsa khukhutsa, niyibula mwana nabola, O, mtoto huyu, mwana uyu ndamulanga Benoni, ndamulanga Benoni, khubola machungu. Inze buchungu bwanyola, inze butinyu bwanyola, inze bululu bwanyola, mbulira bululu, mbula lisalira, mbulira litsunwa mulimenya lianje. Mukhananji, mukhamunanji mulayi tawe, munange Benoni, mumulanje Benoni. Mushitabu shia Mwanzo 35, ndanyola makhuba kenako, lubasi lwa 4, munanje Benoni, shichira inze mali khutukha mumachungu, inze mali khutukha mubulitoho, inze mali khutukha mulibihirirwa. Munanje Benoni, shichira khali kalaba balayi tawe. Lakini ndenya khubolere, nina musakhulu wa Yakobo, yamana asinjira nabola, Mwana uyu shalalangwa Machungu tawe, mwana uyu shalalangwa Benoni tawe, lakini ndamulanga Benjamin. Benjamin nikhubola mwana womukhono kwanje mulunji, mwana womukhono mulunji, nikhumanya nomwana wobunyali, nomwana wetsingulu, nomwana utsa khusinjila. Nilwatsa shindu khubola ndina, Nyasaye atsa khuha lira linulu, shulalangwa khandi lira liwalangwa elo tawe, Nyasaye atsa khuha lira libunyali. Nyasaye atsa khuha lira likura, Nyasaye atsa khuha lira limirembe, Nyasaye atsa khuha lira litsingulu, Nyasaye atsa khuha lira libunyali, Nyasaye atsa khuha lira likura. Henza bana ba Israeli nibachendanga, batukha khandi mushangalangwe. Nibali mushangalangwe, bahenza nibabola, Khwenya amatsi, shichira matsi kakhung'were mushangalangwe yaka kabere matsi machungu. Nibalira tsikhwiri nibabola, Oh, matsi aka ni malulu, matsi aka ni malulu, matsi aka ni malulu, kalalangwa malulu. Lakini Musa lwa yahulira lilira liabo, yahenza nabola, Ndina nukhukhole khurina? Nabukula shisala, nara mumatsi ako. Badala ya matsi khulangwa malulu, kama kalangwa manulu. Nyasaye atsa khuha lira linulu. Ndenya khubola muhuritsi wanje, Nyasaye atsa khuha lira linulu. Ularula mulira libutakha, ularula mulira lishibi, ularula mulira mwami yilya waherwa, lira lilikhali lilunji, utsa khulangwa lira lilahi, lira likhuchingulwa ikulu, utsa khulangwa lira lilahi, lira libukhumi, shichira Yehova Nyasaye ahamuwe utsa khunyola lira lili lilahi, lira lia Yesu litsominywe. Soma mushitabu shia Bami, ano shibalanga Kings, ano shitabu shia Bafalme, khane uma unyole makhuba kandi kalimu, babolanga bana ba baprofeti, barula bwangu nibatsia, nibakhaba shikhulia, nibatsia khukhaba shikhulia, kumbe banyu batsia baha makhubayika, shichira shibali bamanyi khweka bulahi tawe, bali bamanyi khweka bulahi tawe. Bali bashiri khubirukha mulieka, lwa batsia nibakhaba shikhulia, nibakanakanyanga batsa khwaha likhubi, banyolekhana bahi mutango mwitu, banyolekhana bahi likhubayika, batala ikhwaha likhubi, bahi likhubayika. Bali bahitse shindu shifwanana himbi ni likhubi, lakini ni likhubi tawe, hasa ni likhubayika. Nibalelo balera mushifulia, nibara mushifulia, nibaranga khutekha, babatekha bindu ibi, nibatekha shikhulia ishi, bandu nibaranga khuliakhu, shibalola bulamu tawe, bama baranga khulira tsikhwiri, nibabola, likhutsa mushifulia, likhutsa mushifulia, likhutsa mushifulia, likhutsa mushifulia, likhutsa mushifulia. Khuli bandu khulira mushibala munu, khubolanga butinyu mushibala, butinyu mushibala, butakha mushibala, bulwale mushibala, ikenza mushibala, o bayayi woyi, isisumu mushibala, ichendera khali mumabukana, bandu balira tsikhwiri, bahenza yini yi, bukhonyi bubula, bahenza kanza nayo yiyi, babola likhutsa mushibala, makwikanza mushibala, nibahulira lunyasi lwikanza, nibahulira khuli benya bakhole bindu bibalanga bianga chemotherapy, nibahulira khuli bindu bibalanga batsi khukhola mutsisibitali, ni mutsisendi tsinyikhi, bandu bakhuba tsikhwiri, babola, lirire lililulu, liarula mukhutse, khuli na mira malulu, khuli na mira kobulwale, khali bundu bwakhitsa bulangwa COVID-19, bandu bahenza mushibala, batala yakula mema ya inchi, banyanya COVID-19, ibahetsa shibi, ibahetsa mulitoho, bandu bali babola khali khutukhana khulangwa bandu mba, khutse khali khuli shindu mba, khuli mundu ulangwa Naomi yasinjira, nabola khutse khali ni mukhanangi khu Naomi mba, munange Mara, shichira ni machungu kandolanga, shichira ni bulitoho bwandolanga, mukhanangi khu Naomi mba, inze ndamala. Karibu mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu, karibu mwami, karibu mu mwoyo kwanje. Karibu mu mwoyo kwanje. Karibu mwami, mu mwoyo